Djavadjavay a mapuljat, namakaya tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 3 a kayan, imaza i tua 1 a karan patje 22 a karan. A masan ita, imaza i tua 4 a kayan, imaza i tua 1 a karan patje 17 a karan. 出埃及記3章1節到22節，4章1節到17節。 Izua ka makatalj a ka waguagu ti Musi tua iyu nua kama nua cekelj, a ti Yitru, a parakaljay tua i pasa Midin. Ciuren nimadju a mareka iyu a maka tua vudavudas, sa tjalju izua i tua gadu nua Cemas i Hiri. Ka izua timadju, a sasekauljan nua Cemas i tjarivavaw kiparu sapuy a kipapacun tjaimadju a kemasi tua a laledep. Pai, pacunan ni Musi azua a laledep a mudjudjek, ljakua inika namakapalak tua sapuy. Aku nasemamalji aravac aicu a kinakemudamudan? Aku inika namakapalak tua sapuy azua a laledep? Liadet aken sa ku kilaruay a pacun, aya kinemnem ti Musi. Manu ka pacun a Cemas tu liadet ti Musi, a ivuin timadju a kemasi tua a laledep a mayatucu, Musi, Musi, aya. Uza imazaken, ayain ni Musi a temavela. Pai, ivu anga Cemas, maya liadet, sualapu a su djukap, ayatua aicu a su kinalingdjeljan namasan paravac a kadjunangan. Tiaken Cemas aken nua su sevalitan, Cemas aken ni Abraham, ni Isak, ni Yakubu, aya. Manu urengen ni Musi a mudingan nimadju, ayatua marekutj tua pacun tua Cemas. Pai, ivu uta a Cemas tjaimadju. Napacun anga aken tua selapay nua ku pinili a taqaljaqaljan i Itiputu. Nalemangeda aken tua kiqaung niamadju tu kicacadja tua pasalapalapay a semacampuka tjaiamadju. Au kemeljang anga aken tua kipaula niamadju. Manasika mangtjez aken a uri paseqeljing tjaiamadju a kemasi tua pasalapay nua se Itiputu. Uri ku ciuren tiamadju a pasa tua tjaljaqacaqaca a kadjunangan, a maru cizacizakan anga nua atin nua iyu katua alju a tjainan. A mavan a kinaizuanan nua Kanan a caucau, nua Hiti, nua Amuri, nua Piris, nua Hivi, katua Yubusi a caucau. Nalemangeda aken a paqulid tua qaung nua ku pinili a taqaljaqaljan. Ku pinacunan anga uta tu namakuda a pasalapay tjaiamadju nua se Itiputu a caucau. Saka tucu semekaulj aken tjanusun a pasa tua huangti nua se Itiputu. Vaiku a cemiur a ku pinili a taqaljaqaljan a kemasi Itiputu, ayain. Ljakua ivu ti Musi tua Cemas, anemaken, kemuda saka uri makaya aken a sema tua huangti nua se Itiputu, sa ku ciuri a Israil a caucau a kemasi zua, aya. Tevelain timadju nua Cemas, uri ku kizangan sun, saka nu su ciniur anga a Israil a caucau a kemasi Itiputu, ki mun a tjaljumazanga taicu a gadu a lihai tjanuaken. Aicu mavan a uri pukeljang tu tiaken a nasemekaulj tjanusun, aya. Pai, ivu ti Musi, nu ku sazuain a ivu a Israil a caucau, tu mavan a Cemas a nua nu sevalitan a nasemekaulj tjanuaken a pasa maza i tjanumun. Nu ku ayain, uri kivadaq tiamadju tjanuaken, tima ngadan nimadju? Kiaya, au tuazua uri ku anemayain anga tiamadju, aya. Pai, qivuin nua Cemas, tiaken mavan a valjualjut a kemasi palalaut a patje palalaut a Cemas, saka vaiku a pasemalaw tjaiamadju, mavan azua valjualjut a kemasi palalaut a patje palalaut a Cemas a na semekaulj tjanuaken a pasa tjanumun, ayau. A ku ngadan ti Yehova, Cemas aken nua sevalitan niamadju, Cemas aken ni Yapurahan, ni Isak, ni Yakubu. Saka tiaken a na semekaulj tjanusun a pasa tjaiamadju. A ku ngadan ti Yehova, saka uri paka ti Yehova aken nua masasevalivalit a caucau. Saka vaiku sa su qepui a marka vuluvulungan tua Israil a caucau, sa su pasemalavi tiamadju tu na kipakeljang aken a Cemas a mavan a Cemas nua sevalitan niamadju, a Cemas ni Yapurahan, ni Isak, ni Yakubu, sa su pasemalavi uta tiamadju tu na kizang aken tjaiamadju, tu na pacun anga aken tua paselapay tjaiamadju nua se Itiputu a caucau. Na penenet anga aken tu cemiur tjaiamadju a kemasi Itiputu. Pai, mapacalivat anga aravac a siselapay niamadju. Saka uri ku ciuren tiamadju a pasa tua na mecelj a kadjunangan, a maru tjezatjezakan anga nua atin nua iu katua alju a tjainan. A mavan azua a kadjunangan nua Kanan a caucau, nua Hiti, nua Amuri, nua Piris, nua Hivi, katua Yebusi a caucau. Uri kilaing a ku piniliq a taqaljaqaljan tua su siniqaivu tjaiamadju a kai. Saka ciuru anga a marka vuluvulungan ta Israil a caucau a sema tua huangti nua se Itiputu, a qivu tjaiamadju a maya tucu, na kipapacun tjanuamen a Cemas nua Hipurai a caucau. Saka pai, lauyu amen tua vaik a makatjelulj a qadaw a semacaraira. Ulja men a tjaljuzua a patjavang a pagaugaw tua nia Cemas, ayau anga. Pai, nu inika ku savutai timadju tua patara icu, inika uri pukaui a semaw tjanumun a ku keljangen. Ljakua uri paka tua ku garang aken a papacun tua maretimaljimalji a cinemasan a kinudan a patavung tua se Itiputu. Pai, nu vilivililjan anga, uri lauin anga mun nua huangti tua nu vaik. A ku piniliq a taqaljaqaljan, uri ku pentjen a seman namapaqaljay i tua se Itiputu a caucau. Manasika nu vaik a kemasi zua, uri pakaliaw tiamadju a kemacu tua nemanemanga. A macicidilj a vavayavayan tua Israil, uri sema tua ljaqediqedi a se Itiputu katua izuazua i tua umaq a se Itiputu a vavayan. Sa kavulj tua king, tua ging, tua vacevac, katua marka kava. Pai, sa pavayan aicu a nemanemanga tua marka aljak niamadju a uqaljaqaljay katua vavayavayan. Saka uri maya tucu tiamadju a malap tua sauzayan nua se Itiputu, aya Cemas. Pai, tevelay ni Mosi a Cemas, inika na kipapacun a Cemas tjanusun, nu ayain aken a qivu nua Israil a caucau, sa inika masalu tiamadju tjanuaken, sa inika kilangda tjanuaken, uri kemuda anga aken? Pai, kivadaqan timadju nua Cemas, anema su djinadjas ayain, tjukuzan ayain ni Mosi. Veljuan a pasa kadjunangan, aya Cemas, manu ka sivelju ni Mosi azua tjukuzan a pasa kadjunangan, mare qatjuvi azua tjukuzan, mavilad ti Mosi. Djadjasu a iku nua qatjuvi, ayain ti Mosi nua Cemas. Pai ka djadjasen ni Mosi a iku nua zua qatjuvi, manu cemikel a mare tjukuzan. Ivu a Cemas, aya tucu anga a pakeljang tua Israil a caucau, tu nakipapacun aken tjanusun, a Cemas nua sevalitan niamadju, a Cemas ni Apurahan, ni Isak, kati Yakubu, aya. Pasataladju a su lima tua su kava, ayain uta ti Mosi a ivu nua Cemas. Pai, pasataladjen ni Mosi a lima nimadju. Au ka patjevacaen ni Mosi a lima nimadju, manu kinicaingan anga nua saqetjuan a mavuvuk, a na vecelay anga a kiparusulat. Pai, pasataladju a mumalj a su lima, ayain timadju nua Cemas. Pai, pasusuan ni Mosi azua kai, manu ka patjevacaen a mumalj ni Mosi, na menguaq anga a cemikel, a namaya tua kinakemudamudan nua kinacavacavan a zuma. Ivu a Cemas, nu inika masalu tiamadju tjanusun, sa inika masalu uta tua sitjaisangasan a cinimasan a kinudan, tjara masalu anga tiamadju a masa mavan aicu a tjaivililj a cinimasan a kinudan. Au nu inika uri sikasaluanan niamadju aicu a masanmusalj a kinudan, saka kamayan tiamadju a inika kilangda tjanusun, revecu anga a pakakedri tua zaljum a kemasi tua pana i Nilu, sa su cacan a pikadjunangan, pai ki mare djamuq a zaljum, aya. Ljakua ivu ti Mosi, Cemas, ini, maya aken a semekaulj, inika ken a macaqu a ivu. Kumalji ta su kinaivan anga ken a inika ken a na patjamacaqu uta. Namaitucu aken a makulung aravac a ivu a sikacaucau, aya. Manu a ivuin timadju nua Cemas. Tima napapukai tua caucau? Tima makaya papemaculje a papemaumu tua caucau? Tima makaya a papumaca tua caucau? Tima makaya a venuca tua caucau? Amin aken a Cemas. Saka vaiku sakamaya, uri ku pusaladjan sun a ivu, sa ku pasemalavi sun tu anema uri su siaivu, ayain ti Mosi. Ljakua temevela ti Mosi, Cemas, ini, sekaulu sakamaya tua zuma, aya. Manasika keminamali a Cemas tjai Mosi a ivu a maya tucu, ka izua ti Arun a su vetjek a tjavulung a Livi a caucau. Pai, macaqu aravac timadju a ivu a ku keljangen. Uzai timadju a mangtjengtjez a kicevungan tjanusun, saka tjara maleva aravac timadju nu pacun tjanusun. Pasemalavi anga timadju tua uri siaivu. Tisun katimadju uri ku papucaquanan mun tua nu siaivuan, nu ku tuluan mun tua uri nu sengsengan. Timadju mavan a uri kitauvalit tjanusun a ivu, a palaruay tua taqaljaqaljan, au tisun uri maru na kitauvalit sun tua Cemas a pazazekat tua uri siaivu nimadju. Kacu taicu a tjukuzan, ayatua aicu a tjukuzan a uri su sikipusengsengan tua cinemasan a kinudan, ayain ti Mosi a ivu nua Cemas. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 我是上主，我是上主。摩西在曠野生活40年，他早已穿上盔甲，學會情感抽離，甚至冷漠。 他需要看見自己內在的脆弱，並能明白，當人越脆弱，上主的火與全能越能展現在身上。當人開始接納自己的脆弱，才能卸下盔甲、武器，勇敢站出來，活出勇氣、意義 與人連結的生命。當我們在人面前越敢展現自己的脆弱時，就能像保羅見證的「我是」的主說的：「你只要有我的恩典就夠了，因為我的能力在你軟弱的時候顯得最剛強。」 哥林多後書12章9節。人的脆弱反而顯出那如火燒的上主的全能臨到。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay tjanuitjen a mapuljat. A ku ngadan ti Yehova, Cemas aken nua sevalitan niamadju. Cemas aken ni Abraham, ni Isak, ni Yakubu. Saka tiaken a na semekaulj tjanusun a pasa tjaiamadju. A ku ngadan ti Yehova, saka uri paka ti Yehova aken nua na masasevalivalit a caucau, ayaya pasemalaw a Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Kumalji a na matainu a tja parutan, tjara ciuren itjen nua Cemas sakamaya, tjara papupiculen itjen sakamaya, masizua tua tja parutan, uri makeljang tua makaya itjen a mipicul i tjayaw. 你只要有我的恩典就夠了，因為我的能力在你的軟弱的時候顯得最剛強。Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen, lja tjen a na kipaparangez tua tja Cemas, ayatua izua Cemas a kauridan, a uri paljavak tjanuitjen, a uri paljakev tjanuitjen a palalautanga, ayaken a pasemalaw tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我會害怕在人前顯露出真正的自己嗎？為什麼？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, lja tjen a na kigalju a kinemnem, ayaken a pasemalaw, saka kainuli. 上帝啊，我深信你是自有永有、創始成終的主。主啊，你明白我生命的懼怕，我常常想躲避你的面，甚至想穿上盔甲武裝自己，來掩飾內心的軟弱。 求你賜我勇氣，好讓我真實顯出自己雖脆弱，但有你同在，我就得剛強。奉主名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na semupu, na kilaruay itjen tua mana pazazekatj nua tja Cemas. A tja Cemas, palalautanga, tjagilj macuvung a tja Cemas. Saka lja tjen a na kipalalaing a palalaut, lja tjen a na kipaparangez tua na penaulidan a tja Cemas. Masalu aken tu na pupicul itjen, nu na kidjalan itjen tua tja Cemas, nu na pasusu itjen tua pazazekatj nua tja Cemas. Kumalji na matainu a tja parutan, tjara masizua tua tja parutan, a na tja makaya itjen, na tja pupicul itjen. Ayaya pasemalaw a Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a sinipazazekatj nua Cemas tjanuitjen. Saka lja tjen a na remaluay, lja tjen a na tja kemeljang. Saka aicu a ku sinupu a kinacalisianan, ladu, paremek nu izua inika na malunguaq, lja mun a na pazekatjanga mapuljat a mareka ku vetjek, ayaken a pasemalaw. Saka maljimalji, lja tjen a na suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。